घेवर वेवर खवा ला यार, अब तो सोमन भी जाने वारो हो। यार, कल परसों तेरो मोमो आयो तीज देने के, तने जब नो खायो घेवर। अरे, मैं तो तोते कह रहा हूँ। यार, डब्बा चाट तो डोलो, तने बुलाए हम, हैं? चुप चुप खा लियो, तेरो मोमो आयो। तू खवा ला मोय अब। पैसा को जुगाड़ नहीं बैठ रहो यार, घेवर कहाँ ते लाऊँ बता, बाबा पैसा दे के राजी नहीं। वैसे तेरे बाबा ऐसी लंबी लंबी फेंके यार, वैसे तुम पर रुपया को जुगाड़ न है रो। यार, जुगाड़ तो है जा अभी। कैसे? एक काम करनो तो। कैसे? दे यार, कटिया न बेच दे फिर अभी। अरे मामा, तू बंधवावा, हमें बंधवावा, यहाँ खोल के ले जा मैं। किसकी है फेर यू? अरे यार, जीतू हर के, तो बंधवावे और मोय बंधवावे हो। अरे, देखी जाएगी पीछे, घेवर का तो इंतजाम हैवेगो। चल तो एक काम करे, आइए निकाल। ले आइए, निकारू। अरे भोला। हाँ, कहा हो? घेवर को जुगाड़ है गो। कैसे? अरे तो आम खाने को ठीक नहीं है। अरे तब बता दे फिर भी। यार इनकी बुआ आ रही है अब। यहाँ पे पक्की घेवर हो गई, पक्की लाई होगी। ठीक है। है कौन जुगाड़? ओ, आ मेरी चल तो चल। अरे बुआ, राम राम। राम जी, राम राम। अरे बुआ, कहा या मैं? घेवर लाला या में और। यार, कहाँ, घेवर में मिलावट आ रही लगे। अरे बुआ, तू यार रहने, घेवर में बहुत मिलावट आ रही, कौन सी ले जा रही थी यार? ये दुकान से लेकर आई बाकी तो है। वो ऐसे लगे, यो अपने भैया बीमार करके छोड़ेगी यो सरपंच है। सरपंच साहब तो मारने डोल रही है तू। कैसे लाला, का होगो? अरे बहुत मिलावट आ रही है इनमें। कई मर भी गए घेवर खा के, तो पता ही नहीं लगे बुआ। अरे दिखा बुआ, दिखा। ले भैया, देख ले। देखियो। भोला, देख अभी तू। दिखा, तू दिखा कैसो है। अरे भोला, देख कितनी मिलावट है यामें। अरे सही कह रहे यार, मिलावट है यामें, तो रहने दे बुआ, ये हम कुत्तान के गेर आएंगे। गेर दे लाला, मैं हाँ। कैसे जाऊँ खाली भैया घर पे? तो पैसा हमें दे दे, हम ले आएंगे, हम पहुंचा देंगे सरपंच के घर ही। हमारे वहीं। हाँ। ठीक है, तो लाला ले। ठीक है बुआ, तू चल, हम तेरे पीछे पीछे अभी ले आए। अरे रे भोला, घेवर को जुगाड़ है गो, पैसा मिल गए। चल तो। मेरे ख्याल रे, वो मौज न लेगो। हाँ तो। चल, अब जल्दी निकाल ले यार। ले, खोल अब। अरे, ज्यादा तावड़ मत हो, रुक जा। अरे, तू निकाल, कभी तो मैं कोई आ गया। अरे, यहाँ पकड़। हाँ। लिया। अरे यार, आराम ते खा ले। आराम से ही तो है, अभी तो उठाए हुई है यार। नो तेरे बाबा खवावे, ना तू खवावे, मैं खवाऊंगा, आराम आराम ते ना खा ले। खा ले, चुप खा ले। लेकिन स्वाद हो। ओए हो, खा। बढ़िया वारो लेके आई वैसे तो। अरे, कते जोर को। हाँ। पूरा, ओहो। सरपंच देख रो, सरपंच ही खवानो चाह रही। हाँ। कितना स्वाद लग रहा है। खवा देंगे सरपंच। हाँ बाबा, हुक्का पीरो लगे? ना बाबा, मैं न पी रो हुक्का। मैंने कॉलेज वॉलेज जाना बंद कर दियो, हुक्का पे लंबो पड़ो रहे तो लगे। बाबा, बुआ आ गई। आ जाओ बुआ। आ जाओ बीबी, बैठ। हाँ, नमस्कार, बैठ। सब राजी खुशी? हाँ, सब राजी खुशी है भैया। घर परिवार में सब बढ़िया? हाँ, सब बढ़िया है, तुम सुनाओ। आने में कोई दिक्कत विक्कत तो ना, नहीं तो? भैया, कोई दिक्कत ना हुई आने में। वो खाने कहा लाई हो? लाई होगी, मेरी मनपसंद घेवर लाई है। वो दी ना घेवर सामान। लाई तो हुई भैया, मैं तो रास्ता में ही फेंक आई। क्यों? दो छोरा मिल के वो कह रहे, "यामें तो मिलावट आ रहो", मैं तो यहाँ हमारे रास्ता में ही फेंक आई हूँ मैं। वैसे कौन के बालक हे जिन्होंने तो बहका दी? मो ना पता भैया, कौन कौन के जन, राम जाने। बाबा, वो बताओ, कौन है वे वाले, कौन के है? कौन के है वे? एक तो रामू को है, और एक वा गैल डोले, वो पागल सो। अच्छा, गाँव में जो वे दो उपाधि डोले हैं? हाँ। का नोम हैं वैसे उनके? एक को तो भोला लगे, और एक सिलेंडर है। हाँ, यही नाम ले रहे हो बेटा वो। बाबा, वे ये नहीं। पक्का। नहीं, अरे यार, वे तो बहुत हरामी है कतई। बेस्ट बाबू भी। भैया, मैं तो उन्हें रुपया और दिया आई, मुझे थोड़े से फल फ्रूट ले, मुझे शरीफ से लगे वो बात। अजी, वे शरीफ है, तू तो उनके हाथ के खावेगी तेरी फल, अब बैठी रहे। वो महेश न लाई? ना भैया, वो तो कॉलेज गया, वाकी तो पढ़ाई चल रही है। एक हमारो हो यू, ना कॉलेज जावा, ना कहीं जावा, यो हुक्का पे लंबो पड़ो रहे है बस। ए बाबा, मैं ना पीऊँ हुक्का। हमारी कहाँ टूट रही है, तू हमें पागल बना तो रे। अभी ना पी रो तू यहाँ बैठ के हमने। ए बुआ ने माँ बुला रही, तू नहीं बदनाम करेगी। चल बेटा, चल। अरे राम राम। कैसे तो आ टाइम पे यहाँ लग रहो है? भैया, कहा करूँ, एक नालायक है कोनो हमारो पोतो। हाँ। नो तो काम करे, नो करन दे काई है, सारे बुढ़ापे में लट्ठ दे कर रहो है। अरे, ऐसे लट्ठन के कौन रह गए भैया? क्यों? उल्टे को सुझाव। बुढ़ापे में लगा छोड़ दे, सारे पट्टे पे दे दे सबे। अब खाने के पेट के कष्ट तो करनो पड़ेगो खुद ही। चल देखेंगे, सारे सुधारेंगे घर जाके। देख लीजिए, तारी मन जाता और बढ़िया है, और हमारे तो मोने नो। सुधारेंगे सारे टाइम भैया। चल, छोरी छापरी आ रही होंगी घर। भैया। सारे कर लेंगे यार, मैं करवा दूंगा। कहो मैं भैया, छोरी छापरी हो, फोन पे कर दे वे जन कहा कहा, हमें तो इतना कुछ पता है रे नो उनके बारे में। चल देख लेंगे, आई होगी एक आध सी तो कोई सी। ठीक है तो भैया, चलो फिर। मैं चलूँ तो फिर, हैं? मैं फोन करूँ आके छोरा के ढोर, पता करूँ कहो। चल ठीक है, तो मैं चलूँ। ला, तू मोय दिखा यार। तू पकड़ यार। हाँ, मैं ही पकड़ दूंगा। अरे, फोन आ रहो है। को फोन आयो लगे। अरे, किसको आ गयो? अरे यार, बाबा को फोन आ रहो है। छोरा, पकड़, बात कर ले बाबा से। हेलो। हेलो। छोरा, कहाँ है? बाबा, यहीं है। जब हमने तो ते न्यो कही खेत पे आ जाइए रोटी पानी लेके, तूने कतई सुनाई नहीं करी, नालायक है रो बुरो है और बूढ़ो आदमी तो की है रो खेत पे। एक तो तू भी ऐसो ही है और नालायक सिलेंडर गैल रह रह के तू भी वाई की रोस को है गो है। हैं? 2 मिनट में ह्याँ आ जा कतई खेत पे, जहाँ भी है तू। जल्दी आ। आ रहे हैं बाबा, अभी आ रहे हैं, अभी पहुंच रहे खेत पे, 1 मिनट रुक जा। अरे किसको फोन हो? अरे बाबा को यार। अरे तेरे बाबा बड़ो सोना आवे जो खाने को बैठे हैं। खेत पे बुला रहा, चल, ले चल बाबा के भी। हाँ, तू और तेरे बाबा एक जैसे ही हो। हाँ, तू जा रे, खाने के टाइम पे, मैं मामा, भाई दिन ते हमारे ढोरे खा रहो है। अब भी मैंने खवाया, ज्यादा उम्र मत करे। चल तो चल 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 चल, यहीं पे चल ले, एक पे कहा करे दोनों डला के। चल। मोय का फरक पर रो, तुम्हारी है। अरे कोई नो हमारी है, तू स्टार्ट कर। ए, स्टार्ट नो है री यार यू। अरे कहाँ कबाड़े ले रहा तुम नहीं? अरे यार, कल ही तो अपने या में तेल गिरवायो। यहाँ पे आ। चल वहाँ पे चल ले। चलो। मन चाहयो ब्याह करवाऊंगी, ओ तंवर वंश को छोरा। मैं मन चाहयो ब्याह करवाऊंगी, ओ तंवर वंश को छोरा। तंवर वंश को छोरा री चाची, चंद्र वंश को छोरा। मैं मन चाहयो ब्याह करवाऊंगी, ओ तंवर वंश को छोरा। तंवर के छोरा नई चाल के, वंशज है ये अनंग पाल के। रे तंवर के छोरा। ए, सौ रुपए को, आजा। ओ बाबा। ए बाबा, यू लग रहे हो, आजा। अरे यार, यू। आजा, रेडी करके जल्दी से। बाबा। ओ। ए, कौन लग रहा है? आगे नालायक, नहीं सुधरेंगे तुम। अरे बाबा, क्या मार रहा? देख, घेवर लाए घेवर लाए बाबा तेरे। देख। ख्याल तो रखो तुम बाबा को। अरे बाबा, तेरे कैसे रखेंगे? ए बाबा। खोल बेटा, खोल। ले बाबा। घेवर तो स्वाद है बेटा। अरे बाबा, फ्री को तो स्वाद ही लगा, अभी तक खर्चा करके खवाया हुआ मैं। सुनो रे, खवा मनो हम तो। कहाँ खवाया तू? अच्छा, बोला भूल रहो यो। भूल ही रहे हो बाबा, तने खवाई को हो पूरा सामान निकर गो। ऐसी बात है? और का? बेटा ने सौंध के खवाऊंगा मैं। ठीक है, तो बाबा तेरी आज ना सौंध ना आई। बोला? ठीक है बाबा, बेटा, सौंध। सौंध के घेवर खवानो ऐसा जरूर। ठीक है, या ना वो भी है। हाँ, तू भी है। ठीक है। मैं भी हूँ, कभी भूल जाऊंगा। अरे अरे, बाबा, तुम खा तो रहे हो। देख ले और खा बाबा। और खा तू। ना, और ना। खा। हाँ, ले। खाओ। स्वाद है बेटा, बहुत बढ़िया बेटा। ले बा, तू भी ले ले। तू भी तो ले। ले लियो मैंने, ले। हाँ, तो बहुत बढ़िया, ले आओ। अरे नालायको, अपने या इतने से घेवर ते पेट भरे है? कुछ और भी तो लामते खाने का, या में तो तम भी खा गए दोनों जने ले करके। अब सौंज के तो मंगा रहा है। तो तुम्हारी सौंज की कहीं खाने की? अभी खा जाओगे, मैं कहा खांगो? रोटी पानी कछु ना लाए, पानी भी ना लाए होंगे तुम। बाबा, यू तो सबसे बड़ा सौदा है यू। सावन के टाइम में याए की पूछा हो, आजकल रोट कौन पूछ रहो तो है? यू घेवर है, घेवर, कभी खाया तेने? गलती तेरी नो है, मोहंडे में मीठो चल रो, सब ऐसी कह दे बेटा। देख पीस और देख। देख, सही कह रहा हूँ। ऐसे करो, दोनों जने न्यार काट के मैंने धर दियो है, और वा उठा लेंगे और चौपेन ने पानी प्या दियो तमने? ना तो वहाँ बंदी। ना तो बाबा ही सुबह से डुला रहा हूँ। नालायको, तम में अकल नहीं पड़े। और न्यार उठा के लाओ, इतने मैं घर चल रहा हूँ, न्यार गड्डी ले आओ तम, मैं घर जाके भैंस ने पानी वानी पियाऊँ। ठीक है बाबा, ठीक। ठीक रखो मौत। अरे काट तो राखी है यार बाबा ने। तेरो बाबा भी दुखी करतो रहे यार। पूरे चला गए, मैं पीछे तो था। अरे भोला, यू कैसे ऊपर न जा रही, इतनी जा रही है यू? तो सिलेंडर से ही पागल के है, हो करानो हो तो उठवा। पकड़ जल्दी। भाई, पागलन ते ही पालो पर गो। ओए, हम चला रहे हैं ना। अरे तू चला ले, आजा। बैलेंस कर ले को पहले। बैलेंस ठीक है, तू सिर्फ धक्का मार। चल तो चल। चल। हाँ, चल, दे, दे, दे। चल, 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 चल। वो तो बैठना किसने? चल, चल, धक्का मार, चल। मार धक्का। ए, गई। तू सिर्फ धक्का, चल, चल, चल। ए, गई। मेरे तो भैया को एक्सीडेंट हो गो, आज तो रक्षाबंधन है। अरे, वो मेरे लाली, कहाँ है वो? बाबा, मेरे भैया को एक्सीडेंट हो गो। फिर ऐसे बाहर बैठ के तू रो रही है, ऐसे का ठीक है जाएगो? भीतर बैठ, भगवान कृपा जो होगो, सही होगो, ठीक है जाएगो, कछ न होगो वाके। का ठीक करेगो बाबा भगवान, वा में ब्लड की कमी बताई है। ब्लड की कमी बताई है? हाँ, बाबा चल। ब्लड मिल ना रहे हो, ओ पॉजिटिव है। चल बेटा, भीतर चल, ऐसे बाहर बैठ के रोई नो। आप इनके साथ हो? हाँ, मैं भी। इनका ब्लड निकला है बहुत ज़्यादा, एक्सीडेंट की वजह से सिर में काफ़ी गहरी चोट आई है, टाँके वगैरह बढ़ गए, लेकिन इनको ब्लड चढ़ाना पड़ेगा, ब्लड की ज़रूरत है, ठीक है? ओ पॉजिटिव ब्लड लाना है इनको, जल्दी से करना, ठीक है? एक आध घंटे में जुगाड़ हो जाना चाहिए, ब्लड की दिक्कत हो जाएगी ज़्यादा, ठीक है? लियो। हाँ बाबा। न्यार लिया हुआ नो? लिया आयो, काट दियो और भैंसन के गेर दियो है। तो नालायक दोस्त छोड़ दियो, लगाया था ना आपका? ना, वो घर के गए अपने, काम ना का बाबा उन पे भी? अच्छा। हाँ। ठीक बात है, वो वहाँ काम की बताई दोपहर वाले की, वा का रही? वहाँ का, वो अभी रुक जा। ठीक है, दोपहर वाले हैं। अरे बाबा, एक बात है। हाँ बेटा, क्या बात है? अरे, वो राजेंद्र को छोरा नो है? हाँ। हाँ, है गो। अरे, वाको एक्सीडेंट है गो। कि बेटा सुनी थी, वाकी छोरी रो रही दरवाजे पे बैठ के, कह रही हूँ, खून, खून, कहा, कछ ऐसी खून की कमी बताई गई है बाबा हाँ, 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 कछ ऐसी बता रही हूँ। हाँ। अच्छा, कहाँ डोर वाको? अरे बाबा, घणो सीरियस है वो। तू कौन जा रे? अरे वा राजेंद्र के बचाऊं, देनो का खून जाके, मेरो भी वही खून है जो वाको है। अच्छा। हाँ। अरे रुक रे, मैं भी आ रहा हूँ। आ जा। रुक जा, तू डट जा। कौन जा दो जने? अरे बाबा, मेरो भी तो खून ही है, चाहे कैसो ही है, देखे तो मैं भी आऊंगो। आ जा जल्दी, आ जल्दी। लगे तो ये दोनों बावरे से ही है, पर मदद दुनिया की करा है ये। बेटा तो सपूत है। भैया, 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 आ जा। भैया, चला, चला। अरे, उरे के देखे तो, यहाँ लगे थे। काफ़ी दिक्कत है, सबसे परेशानी है। इधर वो बैटरी बढ़ी हुई है, मैं आपको दवाई लिख देता हूँ, मेडिकल से ले लो, ठीक है? एक हफ्ते की लिख रहा हूँ, उनको खा लेना, उसके बाद दिखा जाना एक बार। यहाँ बैठे हैं, चल। वो जो एक्सीडेंट हुआ था, जिससे खून की कमी थी पेशेंट को, हमारे गांव का है। हाँ, तो मेरा ये ओ पॉजिटिव, मैं खून देने के लिए आया हूँ। तो बैठो आप, यहीं पे आराम करो। जी। डॉक्टर साहब, अगर कम पड़े तो वो बता दियो। आपने टेस्ट करा ब्लड का? नहीं, वो तो बना मेरे को यार। पहले आपका टेस्ट कराना होगा, जब हम देखते हैं। ओके। आप आए हो, तो किसी बात दिखा देना। हाँ, कौन सा देखो मैं हूँ। तुम्हारा ओ पॉजिटिव? हाँ जी। मेरा बोलो मैं। तू चेक करवाए तूने? हाँ जी। आपने एक बार लैब पे चले जाओ, टेस्ट करा लो, आपका क्या ब्लड ग्रुप, उससे पता लगेगा, फिर देख लेते हैं बाद में। ठीक है। आपने काफी टाइम लगा दिया। मैंने बोला आधा घंटे ब्लड चाहिएगा इनको, देखो काफी। कोई ना डॉक्टर साहब। बहुत टाइम लगा दिया आने में। कोई ना जी। जल्दी से लेटो। चलो। तो नर्स, कोई तो जल्दी से जाओ, उस थैली में रखो ब्लड, देखो आप जल्दी से लेटो। कम हो, जल्दी आओ। डॉक्टर साहब, मैं समझ सकती हूँ, हाँ, कैसी है? मिल सकते हो, वो आराम है, ब्लड मैंने चढ़ा दिया है, लेकिन उसको रेस्ट करना, ज़्यादा बातचीत नहीं करनी, ठीक है? फिर 2 दिन बाद इसको घर ले जा सकते हो आप। आज थैंक यू भैया, आपने मेरी बहुत मदद करी। आप नहीं होते तो मेरे भैया भी नहीं होते। आपने मुझे ब्लड दिया, उसके लिए थैंक यू भैया। ये तो फर्ज है मेरा। आज से मुझे दो दो भैया मिले, पहले मेरे एक था, अब मेरे दो हो गए। यू भाई बना लेते आपने, हम आपको कुछ भी नहीं लगे? नहीं, आपको भैया ऐसी बात नहीं है। राम राम भैया और सभी छोटे बड़े भाई ने और यूट्यूब फैमिली मेंबर ने। जैसो कि भाई हमने पहली वीडियो बनाई, तो भाई उस वीडियो पे सभी भाई को थोड़ा सा प्यार कम देखने का मिला हुआ है। तो भाई एक वीडियो और क्रिएट करी है सब भाई ने मिलकर। हम चाहते हैं कि सभी भाई ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें भाई चैनल है, और यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दें। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें चैनल है। चैनल का नाम है केशु हरियाणवी। धन्यवाद भैया। वीडियो में कोई बात की तो मौन ना हो, तुम तो बोल ले भैया, चैनल को सब्सक्राइब करो।